Igual jichhaxa, CSUTCB, Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, jay uksanraki katuqt'añän juparu, ukat mayni jilaxa, akankarakiwa jilata Severo Marca jupaxa, provincia Inquisivi, Arcopongo uksankirirakiwa, jay ukham. Jupanakampiwa aka wakichäwi qallant'añän, jilata Antonio, jallalla hermano, kamisaki, walik purt'anawaytawayna, jallalla hermano. Jallalla, kamisaki kunjamaki, jilata Isaac, jumaraki hermanos de los 20 provincias, de los pueblos indígenas originarios de Bolivia, sasina, kullakanaka, jilatanaka, waynanaka, taqpachani, aka Kullasuyu markana, jakasiwaytan ukarakana, mä jallallakïpanay sasina, aka a nivel nacional, a nombre de Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, de la CSUTCB. Muy buenas tardes, hermano Isaac. Jallalla, hermano. Jilata Severo Marca, provincia de Inquisivi, Arcopongo uksata, jupax ukhamarakiwa mä líder dirigente, jilata Severo, jallalla, hermano, walik purt'anawaytax, kamisaki, muy buenas tardes. Jallalla, hermano Isaac. Sí, la verdad, na purt'anïtwa de lo que es Arcopongo, provincia Inquisivi, wali jayaw, ¿no? Entonces, actualmente representando a lo que es la CSUTCB. Sí, aruntaseado a las 20 provincias de lo que es departamento de La Paz, y no solo representamos actualmente a lo que es La Paz, sino a nivel de nuestro Kullasuyu marka, a nivel de los nueve departamentos. Entonces, visitatawa, agradezco en primer lugar, aka hermano, aka arquitecto, aka apnaqkapcha, aka tantachawinaka, felicitar, y sé que a medida que poquito nos den cobertura, parlakipt'ataskani, hermano Isaac. Waliki, jallalla, hermanos. A ver, jilata Antonio, jumankiwa jichhaxa aru, kunasa wakisini a nivel departamental, a nivel nacional, kuna amuyunakasa, jan ukax kunach utjaraki, a ver, jumankiwa, qallant'añän, jilata Antonio. Sí, walikiwa, hermano Isaac, chiqpachasa, jilatanaka, kullakanaka, aka 20 provincia pachana, ukhamaraki hermanos de la ciudad del Alto, ciudad de La Paz. Chiqpachasa nanakaxa como autoridades, representantes de la Confederación Nacional, chiqpachasa aka Radio San Gabriel, La Voz del Pueblo Aymara satawa, jilata Isaac, waliki, nanakaru mä espacio churapxista. Jay ukasunsti chiqaspawa nanakaxa arst'asiñataki aka momentona chiqpachasa jumanakasa markachirinakasa uñjapxaraktawa de que aka gobierno central de Rodrigo Paz, ukawa jani aka Kullasuyu markaru walt'ayxiti, chiqpachasa uñjatawa jilatanaka, kullakanaka, aka ciudad del Alto, mä tragedia de accidente pasawayi, aka viernes uru, chiqpachasa naya nanakaxa como autoridades nacionales, nanakaxa chiqpachasa wali llakt'ata, ukhama jikxatasipta, ¿no? Pero chiqpachasa, aka Rodrigo Paz, primera campañapan janixa ukhamanakskchintix, uka qullqinaka mä avionpach cargantatanaka apsxi, ukachawxapax purini, khaysa Santa Cruz markata. Janiw ukhamäkitix, ukat uñjatarakiwa vecinos khitinakataki aeropuerto uksan qamapkixa, ukanakax kamsisa, akataw jalsuskäna sasin, ukat jupa Rodrigo Paz, uka fiscalapasa, facilakiraki parlxix Santa Cruz markat purintasinkäna ukax sasa, janiw ukhamäkitix jilatanaka, kullakanaka, chiqpachasa, amuyt'asxañäni, sirist nayaxa, jiwasanakan autoridades, representantes, las cabezas, tanto la nacional, ukhamaraki departamental, nayaxa derechonïtwa parlt'asiñajataki, janiw nayax khiti contras parlkäti, sí, jiwasanakpachaw, markachirpachaw juchanirakïtana, jay ukham jaqinakar elegir, pero nayax siristwa, ukatakiw amthapt'añasa, kunjamaskisa aka autoridadanakas sarnaqaski, irptaski marka aka Kullasuyu marka. Nayaxa kunapachatixa uñjta ukhatpachawa, janiw walïkiti, aka Luis Arce Catacora, ukat uka autoridadnakapas Ever Rojas, como Lucio Quispe, Luciano Marca, ukat David Mamani, ukhamachix, aka Luciano, Lucio Quispexa primeramente nayax uñjawaytwa, aka Gasampi elegisina, aka Polideportivo Héroes de Octubre, jay uksa tuqina, ukapachax este, iskana aka Luciano Marca, ukawa aka aeropuertonakan reunisitayna, aka Arce Catacorampi, jay ukhamay. Jichha ukanaka junt'uch lurapxi, ukat ukan autoridadnaka janipuni arskaniti aka markachiritxa. Kuna jichhaxa, kunampixa qhipar q'al jiwasanakampach hipotecar, hipotecayaschiñän, aljarayaschiñän, jay ukhamaru sarxtan jilatanaka, kullakanaka, jay ukatakipansti, chiqpachasa sartasiñäni markachirinaka. Aka Kullasuyu marka, jiwasan recursos naturales ukanaka q'al, kawkhatsa uka qullqix apsunpachaxa, janixa uka kawkir qullqisa unxtayañakchitix facilax. Yo creo que ukanakaxa jutiwa designado, kawkharus apaskta, kuns alanïta, khitits katuqta. Ukanakaxa qhañacht'añapaw aka Rodrigo Paz ukaxa, porque lamentablemente jupanakax uñch'ukiskistu, janis amuyasksna, chiqpachansa janis amuyt'iriksna, jay ukhamaru uñjapxistu jilata Isaac, nayataki ukaw wali llaki. Nayax ukhama arst'asiri jutawayta chiqpachis nanakaxa, kunarakamasksnaxa jilata, aka aeropuerto uksanakan qamirinaka, chiqpachas mäk'ita, wali susto pasxi, ¿no? Ukampi nayax sirista, chiqpachas mayacht'asiñäni aka qhipürunakataki. Jay ukataki nayaxa, hermanos del departamento de La Paz, como autoridad representante, chiqpachasa nayaruxa mä provincia de, nayax juta aka provincia Camacho, nayaruxa vacío apanitu, centrales agrarios, secretarios generales, públicamente, orgánicamente elegido. Jay ukhama nayaxa sarantaskta, ukhamaraki janiw nayaxa cualquier partido políticon banderanakapski apnaqirïkti, entonces nayatakixa, mä nayan uñjatakix janiw walïktanti, ukatakiwa prepart'asiñasa jiwasanaka, ¿qué son nuestros derechos de los pueblos indígenas originarios? Ukhamaraki utji mä Carta Magna, la Constitución Política del Estado. Jay ukanakankaski jiwasanakan derechonakasa, pero lamentablemente aka gobierno central ukaxa, janiwa respetxarakiti, niraki yäqxarakisa, ni aka vicepresidente, Asamblea Legislativa ukanakarus, no sé, parece que decretonakampjamaki apnaqañ munxi, janiw ukhamäkaspat, jay ukatakisti nayax siristwa, Hermanos del departamento de La Paz, hermanos a nivel nacional, chiqpachasa mayacht'asiñäni, organist'asiñäni, chiqpachasa janiw jiwasanakaxa, jupa aka janq'u q'ara jaqinakampi apnaqayaksnati, urajiw sartasiña, jiwasanakan utjaski waynanaka, tawaqunaka, aka 20 provincia pachana, jóvenes, líderes preparados académicamente, jay ukanakampiw trabajañasa, sartxañasa nayraqataru, jay ukaw amuyux utji, jilata Isaac. Ukatakis nayax lurt'aniwaytwa mä convocatoria, aka cumbre de encuentro líderes del departamento de La Paz a nivel nacional. Ukanxa parlañäniwa, khitinakas exponenixa akanxa utjiwa, aka hermano jilata, jumanakas uñjapachatawa, aka hermano Milton Condori, senador, ukaw wal sartaski, chiqpachasa ukaruwa mayacht'asiñasa, yanapt'añasawa ch'amampi, porque jupanakax aka expresidentes, uka sueldos, tal vez ukanakaw apaqaña, jupanakax simutiw ganapxi, ukata qullqinaka, jiwasanakax aka pata pampanakan yapumpi, uywampi qamasisktan, jichhanakax janiw uka juyranakas mä, janiw awasaruspurxit, como wali llaki, jilata Isaac. Jay ukatakiw nayax sirista, jilatanaka, kullakanaka, chiqpachasa utjpan mä conciencia del pueblo, sartasiñäni, mä wawaki, mä jilaki, jay ukakipuniw, kunapachatix aka jiwasanakan yatxata, kunanakataynas jiwasan derechonakasaxa, jay ukakipuniw respetayasiñäni, jilata Isaac, hermanonaka taqpachani. Jay uka arst'asiri jutawayta, akasti apasiniwa aka Teatro Radio San Gabriel, con expositoranaka utjani, el hermano jilata Milton Condori, hermano Andrés Pachacuti Paco, Tierra Territorio, ukhamaraki Agustín Mamani, exconstitucionalista, ukhamaraki doctor Lorgio Vargas, ukas invasión española, jay ukanakata, después justicia indígena originaria. Chiqpachasa aka justicia ukaxa, janipuniw walïxiti, chiqpachas khititi jan qullqinikixa uka cárcelman qhankas, khititi jan wali qullqinikixa ukaxa, feliz kun sarnaqasiski, qamasiski, uka jan walïkiti, entonces nayax ukanaka arst'asiri jutta, jilata Isaac, ukat arxat'ataskarakiniwa, hermano, entonces jay ukanakaw nayax arxat'awayirsi, jilata Isaac. Walïki, micrófono churañäni al hermano Severo, Severo Marca juparuraki. Severo, jumaraki jaqhatt'ama, kunas wakisi, yapxatt'aña, jaqhatt'aña, jan ukax yaqhat arst'añarakichi. A ver, adelante, hermano Severo. Gracias, hermano Isaac. Sí, wali llakisiñawa aka Collasuyu markanxa. Kunas pasaskakiw. Nanaka akankapta como sesu, se ve, uñjaptwa de que a veces entre hermanos del campo nuwasiñas utakirakiwa. Uka envidiax tukusiñpawa, uka uñch'ukisiwanakax tukusiñpawa. Más al contrario, jiwasax amparat katxaruchichatan mayaki. Así de esa manera afrontañäni a los señores extranjeros que jiwas Collasuyu marka apnaqaskistu munañaparu. Jiwasatix jan uk lurkañänixa, janipiniw nayrar sartañatkañäniti, uk sayrista hermanonakaru a nivel de las 20 provincias, a nivel de los nueve departamentos, hermanos de la ciudad del Alto, La Paz, y a nivel nacional. Sí, es verdad, hermano arst'askanwa, con un objetivo sano, janiw nanaka kuna interés thaqkaptxi, tampoco estos son temas políticas, son tal vez de alguna manera thaqhañataki lo que es nuestra reivindicación. Nayratpacha hermanonaka entiendeñatanwa, las hermanas también, parltanwa que todos tenemos derecho, equidad de género. A veces en la práctica ukanakax janirakiw uñjasiti. Jiwas mismo takichpachistana, jiwas mismo discriminastana, y eso no es bueno. Kunamata hermano saskanxa, tenemos hoy en día ya varios profesionales, ya tenemos gente que ya ha hecho su masterado, diplomado, ukanakarux tenemos que dar oportunidad. Pero jiwasatan mayak sarnaqkañänixa, janipiniw atkañäniti. Entonces yo siempre voy a invocar, voy a rogar, voy a pedir que estemos más unidos que nunca. Sí, muchas cosas están pasando, jilatanaka, kullakanaka. Ist'aptaw, ¿no? Tal vez akarmakit arxat'ayarakchirista de los mismos impuestos. Sapxiw jichhaxa, jiwas productoranakaxa 100 bolivianot pagañatan 5 bolivianos. Llakiw ukaxa, porque nä, como por ejemplo, vengo de Arcopongo, casi a unos 20 horas de viaje. A ver, jichha ukat juyrita apsusiniñän, aljasiñän, a 100 bolivianos tienes que pagar 5 bolivianos más. Pasajenakamp qawqhas mistxista. Es una pena la realidad para la gente humilde, para la gente del campo. Jiwasamp kastakataki llakiwa, janiw alcanzxistut kuntakisa. Achunaks puquyastan ukaxa, janiw valorizatäkiti. Pero en cambio, empresarionakatakixa, primeropini kunas sari. Eso es lo triste. Pero jiwasatan unxtaskapxañän ukaxa, jiwasatan mayakamp sartaskapxañän. Si no vamos a buscar mercados, ukhamakipiniskañäniw. Entonces, una vez más, invoco y ruego que de verdad hagamos conciencia. Sé que jiwas jaqinakax sutxakirakïw mañudunaka, ¿no? Yaqhipan nanakachax akataq arnaqaysiptu mayurjanakas cuando había esas manifestaciones, esas luchas por esos decretos, lunthatanaka tratapxitu. Entonces, si hay justicia, justicia lurañapaw trabajopxañxa transparentemente, pero nä uñjayt, no va a haber justicia. Mientras que estos gobiernos de turno, la justicia siempre va a estar a su favor. Y para nosotros no va a haber justicia. Kunamata, hermanos, saskan uka avionat qullqinaka, a ver, kawkit jutpacha, kawkiru sarpacha. Sistan aka anchita Qullasuyu markanxa de que no hay plata. Jani qullqi utjiti. Pero kunjama avionanakpas qullqapxapxani. Y eso tiene que esclarecerse. Jan ukhaman ukaxa, nanakaxa como máximos representantes del sector campesino, vamos a exigir. Jan uka wakisin ukaxa, callenakar mistuñachixa, mayampi mistutaniwa. Entonces, uk entiendiñap uka gobiernoxa. No solamente por lo que nosotros queremos, hermanos de base nanakar wal exigipxitu. A veces tuqipxitu, kuns lurapta jumanakax, ukhamakiskaptaw, ustedes son vendidos. Jumanakax gobierno entregastaptaw, por eso no dicen nada. No, más al contrario. Arxatta tambieniskaraki, hermanos, a veces agradezco, ¿no? A lo que es Radio San Gabriel, es nuestra voz del pueblo aymara. Janiw yaqha prensanakas churapxarakituti cobertura, y eso a veces también es triste. Sí, parlapma, pero sin embargo no sacan al aire. Ukat jani jiwas jaqix ist'kit ukanak, hermano, nuestro pronunciamiento. Entonces yo creo que invitapxirista acá a este cumbre que estamos convocando, ukan debatataspa, la invitación es pública, janiw aka profesionalanakatakiti, sino es abierto. Cualquier hermano que quiera participar, bienvenido. Nosotros siempre vamos a estar con los brazos abiertos. Tal vez kunjama aru, inquietud, así lo van a traer, y eso siempre va a ser bueno. Entonces, una vez más, pido y ruego que siempre exista la unidad, hermano Isaac. Waliki, waliki. Jilata Antonio, entonces, waynanaka, dirigentes, ex dirigentes, khitinakasa ist'apachaw, ¿no? O jóvenes también, hay mä qawqhanis waynanaka utjiw interesados, que les interesa, ¿no? Sapacha, yo quisiera ir, pero tal vez tiene costo. Kunjamas, a ver, qhanañchañäni, jilata Antonio. Chiqpachasa, jilata Isaac, aka partita, aka convocatoria abierta, es primer cumbre de líderes intelectuales del departamento de La Paz. Nä ukanxa, waynanaka, tawaqunaka, jilïr tiyunakas, nayra pacha tiemponaka utjarakitayna mä autoridad mantenitaki markat arsupxiritaynax, ¿no? Jaykuwatayna, kunanakas ukkhatxa, jupanakaxa uñakipapxiripunitayna aka las historias, kunjamas nayra pachanak apnaqapxiritayna aka janq'u q'ara jaqinaka, jaykunakay, jaykuwata jupanakaxa wal luchapxiritaynax. Jiwastaki qhipa tiemponakaxa, janiw uñjatxtanti, janiraki amtxaraktansa, kunjamas nayra pacha qamaña, jiwasa aka pueblonakan qamasiritan, janiw ukanak amtxtanti, armasxtanawa, nayax ukataw sirista, amtapt'añäni chiqpachasa, organizt'añäni, prepart'añäni mä líderes de los pueblos indígenas originarios, jiwaskasta jilata sintisiriñapawa. Janiwa aka mä qawqha, claro, utjanipi llunk'unak, pachpar mantaniñ munanipi llunk'u aka gobiernos, uka taypinaka qamasiskiri, jikwakanaka jutanipi, laki janiw khitirusa jark'atäkaniti, ¿no ve? Abiertamente ukanxa parlakipañäni, amuykipañäni, ukat aka mä amtaw utjaskaraki aka referéndum uka utjpanska, jilata Milton ukax ch'amañt'askaraki, jaykunakatikisa organistasiñäni, suma, suma amuyumpi, jaykujakipuniwa sartasiñäni nayraqatar, jaykuwaskiw amtax, jilata Isaac. Mayrakiw nayax arxatt'añ munta chiqpachasa aka gobierno cha pasi mayor viernesaki, chiqpachasa, jilata Isaac, jiwaspuraki kun usxtanxa aka qullqinakatxa serie B, naypachpasa, ni kunakar sarktix, ukax ya tiendaninaka, aljasirinakaxa, janiw katuqxistutixapsa, uñjatawa aka Santa Cruz, Trinidad, jaykusanakanxa, janiw katuqxistutix, aka gobiernoxa, chiqpachasa, jan walpun walt'ayistu chiqpa aka markachirinakaru, jupanakaxay aka gobiernonchixa, jupanaka chiqanchitaxa, anchaxa presidente del Banco Central de Bolivia qhanañchañapawa, kawkhatas uka qullqi katuqanipxi, y kawkharus apayaskäna. Jaykunaka jupanakaxa chachxay parlchixa platita, platita, jupanaka uka quta q'ipsupkisti, sirieneskiwsi, jupanaka janiw uka qullqix valoranïkän, kan kamisarak mä avionat uk jan valoran qullqinak apnaqsnasti. Jaykuw jan walïkiti, entonces nayax siristwa, jilatanaka, kullakanaka, amuyt'asiñäni, sartañäni mä wawaki, mä jilaki, ukatakiwa nanakaxa jumanakaru arxatt'irxatapxsma, chiqpachasa nanakana mä sentimiento del pueblo uka utji, chiqpachasa aka jiliri, aka nikharsakanaka jilaxa, aka prensas, ukanakaxa, mä amtaw utji aka gobierno central de Rodrigo Paz. Jiwasanakaxa aka a través de redes sociales, Facebook, ukanakat comunictastanxa, khitinakati aka gobiernoruxa jan gustxañänixa, gobierno contrati parlxañänixa, inmediatamentekiwa chhaqtayistaspa, jaykhum ukanaka jupa total control lurañ munapxistu, ¿no ve? Jaykuw jan walïkiti, entonces nayax ukatakiw sirista, jilatanaka, kullakanaka, janira, jaykunakar purkipana sartasiñäni, mayacht'asiñäni, mä wawaki, kunjamatix nayra pach jilir achachilanakasa utjaskistu, ukanakan waynanaka utjaski ukham amuyuninaka. Jaykunakampi trabajt'añäni, mayacht'asiñäni, mä wawar puriñäni, jaykhukapuniwa jiwasanakaxa mä suma qamañ jikxatsna. Janiti kunak lurkañänisti, hermanonaka, chiqpachasa, wali llakiruw puriñäni, aka mä qhipuruxa mayampi esclavitukaruw purxsna chiqpachasa, jaykunak jiwasaxa, chiqpacha jiwasan markasachixa, aka uraqinakatsa sañäni, aka Franco Marinkovic, aka Santa Cruzan, jupanakakiwa jiwasan, jiwaskas jilanaka, kullakanakxa, a la malaki apsunxapxi, aka kunsatasa aka Luis Fernando Camacho, ukampix alismukuñ munxapxi. Janiw ukax walïkiti, más bien, aka a nivel nacional, los nueve departamentos, los pueblos indígenas originarios, mayacht'asiñäni, jaykhum wali qamasani, uñacht'ayna aka sarxañapa aka Rodrigo Paz, chiqpachas janiw wali apnaqkiti, chiqpach aka kimsa phaxsiki gobiernaski, ukaw ña 14 millones de dólares, jaykhum qullqi manu uñjasxtanxa. A ver, sañäni, jilata Isaac, a ver, jumax nar mayt'atas mä pä kuti, kimsa kuti, ukhakamak mayt'xatasma, jani sapa kut mayjkitasmat naru qullqi, jumax ya inamayki mayxsmax, kawkhats jumax churxitasmax sitasmay, ¿no ve? Jayku pachpa jilanaka, aka markachinak amuyt'añasa. Janiwa jiwasaxa qullqi mayitampik sarnaqsnati, a ver, jumanak vecinonaka, jilanaka, a ver, campon sañan jakasirinaka. Janiw mä jilat mayt'asnax, maykut, paykut uka mayt'asnakut. Mayamp janiw mayt'xstaspatix. Jaykhum, ukat nayax sirista kamisarakiw mayt'atampik sarnaqañan. Creo que akanxa utjaspachaw qullqisitu uka, aka choferonaka aportaska peaje tuqinakana, impuestos nacionales. Janiw uka khitiyan kamsapkitix. A ver, choferonakaxa sapüru, qawqsa a nivel nacional recaudapxatayna aka tema de peajes, jaykhumpi. Ukat yaqhipan janixay sapa departamentonxa thakinakax luraskarakchitix, ¿no? Como, marats mä uñjatäkit mä proyecto, ¿no? Entonces, nanakasa, kaysa provincia Camacho, norte de La Paz, aka Escoma, Pacoamba, ukatakix, jani akchas avanzatäkiti, no sé, kunapacha ukatakix avanzaschincha, ukatak qullqinak lunthatsusipkisti, por lo menos uka proyectonaksa avanzayapxas walispay, pero lamentablemente, janiw uka utjkiti, chiqpach janiw mä sentimiento del pueblo utjkiti, jupa aka janq'u q'arnakax, yo creo que uka paisanakapar apaskpacha, qullqinaka, aka España, uksatacha aka Rodrigo Paz, jaykhum nayax arst'asirita jilata Isaac, chiqpachas wali llakiw hermano. Waliki, waliki. Pachas mäkiwayarakiw jila kullakanaka, a ver, jilata Severo, jumaraki, algún punto de vista, jan ukax kunampi yapxat'añach wakisi. Khayjan mayni jila suyt'karaki, jay ukhama, jupanakaras katuqt'añ wakisiraki, jay ukham niya tukt'ayañatak, a ver, jilata Severo. Muchas gracias, hermano Félix. Ratjakarstaya, ¿no? Tal vez, mak'ita amtayachinan aka gobiernoru, wali llakisiñama, chiqapini qullqinak walpin mayt'asiski, mayt'susiniskiwa. Entonces, nuestro país totalmente está empeñando a las transnacionales, a otros países. Uka wal llakisiñama. Jupax sän, no, k'ita amt'ayirista, sin embargo, jupax sänwa, jani qullq nä mayt'askata. Eso ha dicho en sus campañas. Incluso criticaba a otros partidos. Jichha pu kuns lurix, jupax sän mar, ¿no? Qullqix alcanzasuskistu aka Bolivianxa, juthiw qullqixa. Sumt administrañan, janit lunthataskañan, ukux alcanza. Pero todo al contrario. Qawqs mayt'susiskakiwa. Nä uñjaraktwa, hermano Félix, juthiw reunionanakax con el gobierno, incluso a nivel de las 20 provincias, a la cabeza de los hermanos Tupac. Ukan ist'ask, nanakas participarak, tal vez como veedores, uñjt jupasiw, ¿no? Qullqi proyectonak presentap mayt'asikipiniñäniw, pero ustedes tienen que ser el garante. Janis qullqi utjkaspa, nayrïrinakan jilaqa qullqi mayt'susiskchix. Esa plata, ¿dónde está ahora? Seguramente, como han dicho, hermano, que ya Santa Cruz, uksarukipini saraskix, para las transnacionales, para los empresarios ricos. Mä qawqha jaqitakikipini gobiernaski y no respeta las mayorías. Sí, ukakispa, hermano, sé que tiempo es oro también. Más bien, acá aprovechar estos micrófonos, saludar a mis hermanos también de la Confederación Nacional, a nivel de los nueve departamentos. De la misma manera, aprovecho de estar aquí también para saludar a quien es mi pueblo, Arcopongo, de mi tierra natal, inclusive, y también agradecer, hermano, a este programa, mayampis, kunarsa jawakichin visitataki, karakiniw parlakipt'añataki. Nada más, muchas gracias, hermano. Waliki, waliki, jilata Severo, jay ukham. A ver, jilata Antonio, tukt'ayañataki. Bueno, hermano Isaac, primeramente quiero agradecerte, hermano, chiqpachas walik katuqtapxista, ukhamaraki tukt'ayañataki, hermano del departamento de La Paz. Chiqpachasa sartasiñani, wali qamasampi, a nombre de nuestro apumallku de Tupac Katari, Felipe Quispe, ukan ch'amapampi, nayraqatar sartañani. Jiwasanakawa aka gobiernos transnacionales, tumbawaytana, derrocawaytana, uka experiencianak sartasiñani, sasina sirista, ukhamaraki arumt'asirista aka provincia Camacho, a la cuarta sección Umanata, nayaxa kawkhati juta central de Cutucuta, jay uksaru, chiqpachasa camacheños, fuerza, nosotros hemos tenido grandes líderes, Francisco Chipana, Laureano Machaca, Luciano Vilca. Jay uka arunakampi chiqpachasa jallalla los 20 provincias, jallalla nacional, hermano, gracias, hermano Isaac.